Ibarat paku nang mancungul di papan. Nah, kaya itu bunyi papadahan nang handak ulun sampaikan, dangsanak lah. Nah, kaya biasa jua dangsanak ai, ulun handak manyampaikan papadahan-papadahan urang tuha bahari nang dahulu disampaikan lewat muntung, wahini ulun coba lewat video. Mudah-mudahan video nang ulun olah ni ada manfaatnya, ada barakahnya bagi kita sabarataan. Nah, sabalumnya itu dangsanak lah, ulun handak dulu mengucapkan tarima kasih gasan mamarina nang ada di sana, gasan sapupu nang ada di sana, gasan kula-kula nang ada di sana, gasan amang-amang, kemudian gasan makacil, tukacil, nini-nini, kai-kai nang sudah jua maitihi lawan video ulun ni, ulun ucapkan tarima kasih banar. Termasuk jua bubuhan generasi milenial nang sudah maitihi video amang ni, amang ucapkan tarima kasih sekali. Nah, namun dangsanak ai, masih basedih aja ulun ni. Kenapa jar basedih jar? Masih banyak bubuhan generasi milenial nih jua nah, nang belum me-subscribe-akan lawan video amang nih, han, dangsanak. Kaya apa? Mudah-mudahan ja bubuhan generasi milenial nih mau me-subscribe-akan. Nah, nah iya itu nah ding, nah, mau ading ai, tarima kasih ding lah sudah me-subscribe-akan. Nah, namun jangan lupa ding lah batuk ding, han. Dibagiakan jua video ulun ni, video amang ni, nah, maksudnya supaya nang buah apa namanya, urang kada tahu menjadi tahu lawan papadahan bahasa Banjar ya kalo, eh, bukan bahasa, papadahan budaya Banjar ya kalo, nang sudah tahu menjadi tahu dan menambah wawasannya. Nah, kaya itu maksudnya, han. Di awal video tadi ulun apa namanya, menyampaikan papadahannya, bunyinya kaya ini. Ibarat paku nang mancungul di atas papan atau ibarat paku nang mancungul di papan, sama aja tuh bahasanya kaya itu. Kaya apa aja paku mancungul di atas papan tuh atau di papan tuh. Ini paku mancungul, dicabut kada, artinya bahantak kada. Nah, maksudnya kaya itu. Maksudnya kaya paku kan mancungul kaya itu, nah, di papan tuh nah. Nah, jadi maksud papadahannya tuh kaya ini, dangsanak lah. Pernah lah pian maitihi ada urang di masyarakat, hidupnya tuh kaya itu-itu aja. Urang maka maju sudah. Nah, kenapa jadinya kada mau maju jar? Penyebabnya, karena penyebabnya perbuatannya sendiri. Perbuatan yang dilakukannya sendiri. Han, apa aja perbuatan yang dilakukannya sendiri? Gini, dangsanak lah. Perbuatannya tuh antara lain gitu nah. Ada urang lalu, lewat, disambatinya, "Kemana tuh jar, bajajalanan tarus?" Ujar. Pernah lah mendengar, dangsanak. Nah, lalu pulang, ada urang hanyar berharta, berkendaraan, nah, berkendaraan hanyar lagi sidin lah. Lalu, ujar, kendaraan hanyar tapi muha kredit, ujar. Han, ada gitu mama kita, dangsanak ai, ya kalo, han, di kampung, han. Lalu ada urang, apa ngarannya, misalnya membaiki rumah, nah, adanya, ujar, membaiki rumah aja, duit datang dari mana kah? Bingung apakah? Ujar, han, mau nang bahiri banar lawan urang gitu nah. Bila ada urang tuh mana bahiri banar tuh, bang, inya tuh. Nah, akhirnya hidupnya nang kaya itu-itu aja. Maju kada, turun kada. Nah, itu dangsanak ai maksudnya tadi, papadahan ibarat paku nang mancungul di papan. Nah, mudah-mudahan lewat papadahan ini dangsanak lah kita bisa maambil hikmahnya. Nah, kita badapatan pulang dangsanak lah di video nang akan datang. Sebelumnya, ulun minta maaf apabila ada kesalahan dalam pembuatan video ulun nih, baik video sebelumnya, nang ini maupun nang akan datang, dangsanak lah, ulun minta maaf apabila ada kesalahan. Kita lanjutkan di video ulun akan datang, papadahan dalam budaya Banjar atau budaya Banjar dalam papadahan. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.